Saudara penonton, aku ni mbak kini ceritonyo lah sampai di Kota Bintuhan. Dalam rangkaian tim liputan Persatuan Warga Kaur Palembang berkunjung ke kampung halaman, yaitu Bintuhan, tentunya di samping untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah, bertemu dengan sanak famili dan kampung halaman dalam suasana Hari Raya Idul. Banyak sekali pembangunan infrastruktur yang berubah dan bertambah di lingkungan pemerintah Kota Kaur, khususnya Kota Bintuhan. Berikut percakapan kami dengan beberapa tokoh masyarakat dan masyarakat Kaur lainnya di Bintuhan. Tim Liputan Persatuan Warga Kaur, disingkat PWK Palembang, ketika berada di Kabupaten Kaur, berkesempat mengunjungi keluarga sanak famili handai taulan dan sahabat lama lainnya, bersilaturahmi dalam rangkaian kegiatan Hari Raya Idul Fitri, bulan Syawal 1447 Hijriah, sekaligus juga mengunjungi beberapa tempat wisata lainnya dalam Kota Bintuhan, serta ziarah ke makam kedua orang tuaku yang sudah meninggal dunia. Kunjungan silaturahmi dengan sanak famili dan keluarga ini dilakukan ketika tim liputan PWK Palembang pulang kampung dan sangat berkesan sekaligus bernostalgia dengan keluarga, tetangga dan sahabat lama lainnya ketika masa remaja, dan kini sudah berpisah sekian tahun, merupakan obat pelepas kerinduan di Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Aku nak kena sengkaju tu. Kata aku nak ngeliput, boleh. Sengkaju ni tu. Alang. Bang Agus, restoran. Selain kunjungan silaturahmi dengan keluarga dan mengunjungi tempat wisata, kami juga melakukan ziarah kubur ke pemakaman para leluhur dan ortua, dan sekaligus mendoakan agar para almarhum mendapat tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan digolongkan orang-orang yang husnul khotimah. Ziarah kubur antara lain ke makam pahlawan Padang Gempas, di sana terbaring satu-satunya makam orang tuaku yang telah meninggal dunia, tegel tanggal 21 November tahun 2013 yang lalu dimakamkan TMP Bintuhan. Ayahanda Letu Purnawiran M. Ali Hanafiah, orang tuaku kelahiran tanggal 2 Januari tahun 1923, sebagai anggota veteran RI, satu-satunya berada di makam tersebut, dipindahkan kembali ke dekat tugu makam pahlawan tanggal 23 Juli tahun 2024, atas permintaan keluarga bersama Pemda Kaur dan Kodim Bengkulu Selatan. Kami pun juga tidak lupa melakukan ziarah ke makam ibunda tercinta, Hajah Zainab binti Haji M. Said, dan makam keluarga yang lainnya, di pemakaman umum Padang Lahu, dejauh endai pelak rumah kami. Pemakaman Padang Lahu ini adalah tempat pelaluan kami bileni amen ndak mandi ke ayar leik, sambil kami ngambik buah tetare dan jerat burung murai tanah. Allahumma ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua, dosa keluarga kami serta dosa para sahabat-sahabat kami, dan karuniakanlah kami umur yang berkah, keselamatan dan kesehatan yang afiat. Allahumma ya Allah, jadikanlah kami hamba yang selalu bersyukur atas nikmat yang telah Engkau limpahkan. Berikanlah kepada kami semua kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Di bulan Syawal 1447 Hijriah ini, selain ziarah, kami banyak mengunjungi keluarga sanak famili dan kerabat lainnya di Bintuhan, termasuk juga kami bersilaturahmi dengan Wakil Bupati Kaur Abdul Hamid di rumah kediamannya di Selasih, juge manjau Syam Hardi, halal bihalal keluarga Raje Dane di Sambat, dan bincang-bincang dengan Bupati Kaur Gusril Pausi S.Sos, dan sanak-sanak yang lain, sambil menikmati juadah Kaur yang disajikan. Di Bintuhan, suasana Hari Raya Idul Fitri adalah hari raya umat Islam, pada 1 Syawal, untuk saling silaturahmi dengan keluarga dan sahabat, yang bermakna kembali suci atau fitrah, dan saling bermaafan-maafan berbuka, setelah sebulan penuh berpuasa. Di Indonesia, khususnya di Kabupaten Kaur, Idul Fitri atau Yeraye identik dengan Lebaran, mudik, dan ketupat dengan gulai bantai, serta bersilaturahmi dengan tetangga, keluarga, sanak famili, dan handai taulan untuk bermaaf-maafan, minal aidin wal faizin, maaf lahir batin, sehabis sekikis kate urang Kaur. Berikut ini cuplikan bincang-bincang silaturahmi ketika suasana Yeraye dengan keluarga dan sanak famili lainnya di Bintuhan, Kabupaten Kaur, Provinsi Bengkulu. San Eswandi dan Marwan, Tim Liputan PWK Palembang, memberitakan langsung dari Kabupaten Kaur. Saudara penonton, 1 Syawal 1447 Hijriah dirayakan oleh kaum muslimin setelah mereka melakukan bulan puasa Ramadan selama sebulan penuh. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, sebenarnya banyak sekali nikmat Allah, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Apabila engkau bersyukur, kata Allah, maka akan nikmat tu akan bertambah. Nah, salah satu nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Taala kepada kite sekalian ini, nikmat berkumpul merayakan Hari Raya Idul Fitri tepat 1 Syawal 1447 Hijriah. Kami ngumpul di omah Dewi Tian, yeraye, ngumpul adik sanak, segale adik dan lainnye, kami yeraye. Nah, bagaimana pelaksanaan suasana hari raya sholat Idul Fitri yang dilakukan di Kaur? Berikut laporan kami selengkapnya. Nah, kami akan berbincang-bincang, kami mak kini lagi ngumpul, di saat di omah Dam Tian, Damhuri, adik ape tu, omah Dewi Tian, adik Dewi ni, adikku yang senek sekali, lakinye Dam. Nah, kami akan ngecek-ngecek, ulah-ulahan yeraye ni sambil silaturahmi. Wei Dam, ape kabar? Ame cerite? Sihat. Kebile ke kau pensiun? Lah pensiun lo. Lah pensiun lah ade 6 tahun. Lah 6 tahun. Alhamdulillah. Men aku lah 20 tahun, men aku 21 tahun. Aina pula nak pensiun eh? Ape anu sibuk-sibuk dengan pasien lah, dengan orang. Alhamdulillah, melemak kau. Aku ni pensiun sebenarnye, capen kerje di pensiun, same lo kangau tu lah. Pegawaian pensiun, tapi kerje di pensiun. Same gitu tu. Cuman dang aling atu ngubat orang saje, ngubat kite juge, artinye sesekali mi doa keluar. Nah, lu mane pendapat kangau bak kini kite ni lagi ngumpul ni, kire? Ape ceritenye? Ngumpul apa? Agak kaiangan juge. Apa yang belum ada bentuk? Yang dapat mengumpul dengan adik sanak, ada tu dengan keluarga, dengan sanak famili, mumpung betul sudah. Ngumpul ada? Iya. Baik, saudara penonton, nah itulah. Ini tadi Dam, Damhuri, Dam, adikku, lakinye tu adikku, bininye Dewi. Nah, ini. Ada tu apa harapan dengan adanya kita berkumpul seperti ini, kira nuar kangau aja. Artinya tu harapan apa kita? Sangat senang sekali. Nah, kalau pacak tiap tahun. Aku tu kalau pacak itu juga laksanakan dulu ini. Nah, itu. Ape kire harapan? Kalu pacak tiap tahun ngadakan acara gini. Amun buat panjang. Amegat mane lah. Nah, itulah harapan kite bedoa, mungkin silaturahmi. Inilah. Terima kasih, Abo. Ah, itulah. Dewi, alhamdulillah. Mane cerite kite yeraye tahun ini, ape kire lom ke kau pensiun lah, ape lom? Lom. Bile kau pensiun? Insya Allah tahun mungkin. Insya Allah tahun mungkin. Tapi kang pensiun ni umur ape, 60 adak? Lom, aku kini masuk 58. 2 tahun lagi. 58, masuk 58. Ah, 2 tahun. Aku tu pasen kau, kang tu sekolah Palembang tu, SD empat kan dia penuh, bekini lah pensiun. Woi, Aceh. Baik, lu mane? Artinye dengan adenye kite kumpul bersame-same ini, ape kire-kire makna yang tersirat, artinye manfaat yang dirasekan oleh kite? Mungkin ada hal yang disampaikan. Oh, tapi sebelumnye kami ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir batin kami sekeluarga untuk adik sanak, pokoknye yang jauh maupun yang damping. Sekali lagi mohon maaf lahir batin. Kami lah yeraye masalahnya. Lah yeraye. Ah, ya, kami juga lah yeraye juga. Dia sama. Yang penting kite yeraye tu sebenarnye sempak. Lu mane yang kite sempak? Kite yeraye ni tepat same di seluruh dunia. Dak ade yang berbeda. Tepat 1 Syawal 1447 Hijriah. Nah, ya dak? Mungkin ada harapan-harapan dengan adanya kite berkumpul ini untuk selanjutnya. Oh, di sini apa, ya, tentu harapannye kebetulan yang balik. David yang balik. Nah, mana alhamdulillah. Derry? Derry? Derry kebetulan di pacak balik, nye masih kerje di Jepang. Oh. Ape ulahnye di Jepang tu? Oh, kerje, kerje. Oh, sekolah kita, nah, itulah, itulah. Dia pacak baliknye, nah, kontrak di situ. Nah, itulah. Empuk lemane kadang-kadang nyambung lagi kontrak lah setahun lebih. Dia pacak bertunggu taun, kadang-kadang berhalangan. Lalu aku mah itulah juga. Ya. Ah, itulah, saudara penonton sekalian, ya, kami lagi ngumpul di umah Dewi ni. Makan buak, baik benok buak tian ai. Weh, dia makan. Bahase Dewi ni anake due be. Sikok Dokter Depi. Nah, ini juge ade hadir menantunye, Weli. Tian ini ngumpul son, sikok anake dari de cak. Nah, kita ngicik-ngicik dengan Depi. Depi ni dokter. Tah di mana tugas lagi tanya kan? Assalamualaikum, Depi. Waalaikumsalam. Sape ke name lengkap kau, Depi ni? Dokter Devina Aprilia. Dokter Depi Aprilina. Ayen kangau ni di mane ke kerje ni? Di Kaur ape di Bengkulu? Di mane, bagian ape kerje ni? Aku kini bertugas di Bengkulu, di BNN, di bagian tim rehabilitasi. Oh. Aye ni di kesehatan aje ni tu. Bagian apa tu? Bagian rehabilitasi, masih tetap kesehatan. Rehabilitasi, men. Bagian, cuman bagian kesehatannya ada? Bagian kesehatannya. Oh. Cuman bagian rehabilitasinya tu untuk mengatasi pecandu-pecandu biasanya. Oh, oh. Amun wong mabuk-mabuk, rase kucing gile ngasuh dah. Baik, saudara penonton, itulah Dokter Depi, anak Dewi yang setuhenye. Nye inilah ade lakinye, kelak kite wawancara. Nah, sekarang ini aku nak nanye kangau Depi. Lu mane perasaan kangau? Artinye tu dengan kite berkumpul ini, ade cerite. Ape yang harapan kire-kire dengan kite? Ayang, ape tu? Lah, meno ade saran-saran, ape tu? Alhamdulillah, bersyukur. Karena kan ini kan bisa berkumpul kan, walaupun de segalanya keluarga dari keluarga besar dari Haji Muhammad Ali Hanafiah. Jadi mungkin sebagian dari, iya, keluarganya yang di Kaur saja. Ah, iya, memang dah pacak-pacak berkumpul, memang gitu. Ndak lengkap dah tu, ndak lengkap. Ade saje lah, ade. Ah, kini umah saje lah, alang dok macam semua pagi ni. Tapi alhamdulillah yang ade ni bersyukur. Mungkin ade harapan-harapan, kire ape yang disampaikan dengan kite gelak berkumpul ini? Ya, harapannya kalau pacak tahun depan, oh, lebih pacak dah berkumpul, terus tu ketemu dengan Hari Raya Idul Fitri untuk tahun, ya, depannya. Ah, tu sesekali ku ti midok Palembang. Amun ku ti midok Palembang, tanang siwuk, weh. Agak lah ku dah, mana midok. Malam kami ni Palembang. Itu saudara penonton, Depi, anak daripada Dewi. Nah, kami akan berbincang-bincang, ngicik-ngicik juga dengan Weli. Weli, Weli ape nama kawan? Weli. Weli Kaurisman Sihotang, Pak Dang. Oh, iya, Weli ni, Weli ni, au, laki Depi tadi, ye. Ini anak Sihotang, oi. Anak gua Sihotang kau bila ni. Ha, aku dah nunggu ni. Ini anak kau, anak nombor berapa? Aku di bawah adik aku ni. Kami enam bersaudara. Aku anak paling kecil. Kebetulan yang paling kecil ni kembar, Pak Dang. Oh, anak, men kate kau, anak senek sekali. Betul. Paling anik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kangau ni kerje di mane, Weli? Sekarang kami lagi, apa ulahan? Apa ulahan? Kerja mau di mana? Ya, kami sekarang berdinas di Bengkulu. Heeh. Di apa kantore? Badan Pengawasan Keuangan dan Pembangunan, Pak Dang. Ai, begoh apa tu? Genuh ku tengok BKP. Mengekse-mekse keuangan itulah. Ya, betul, Pak Dang. Enggak hanya meriksa, tapi mendampingi juga. Oh, ai, baiklah, periksa, betul. Mana pendapat kangau dengan kita adenye kumpul-kumpul ini? Alhamdulillah, kita bisa saling silaturahmi. Kemudian kita bisa makan juadah khas Kaur di sini kan. Banyak. Apa lagi, bisa yang sama mama. Berkumpul, ada? Berkumpul. Nah, inilah salah satu nikmatnye itu silaturahmi. Alhamdulillah. Baik benar nikmat Allah. Kite kadang-kadang de sanggup nak terime, masih nak belagak tu lah. Kendak saja, kena ape. Jadi kite harus banyak-banyak bersyukur. Betul, Pak Dang. Apa lagi kira saran ni? Dengan lagi kita kumpul ini. Mudah-mudahan di kita ya sehat, kemudian kita bisa berjumpa lagi di Idul Fitri tahun berikutnya, kita bisa melaksanakan bulan Ramadan, kita bisa berpuasa, kita bisa tarawih di bulan berikutnya. Ya, di tahun berikutnya. Baik, saudara penonton, itulah wawancara kami dengan Weli, menantu daripada Dewi ni, nye ni puganye di Bengkulu, kerje di BPKP. Nah, mbak kini aku nak ngicik-ngicik dengan Ruslan. Bahasa Ruslan ni kan adik aku yang anek sekali, tinggal yang mau tuhe di adingen. Nah, kami ni sengaja ngumpul di umah Dewi. Nah, aku ngedak ngicik. Woi Ruslan, ape kabar? Macam itu. Alhamdulillah sehat. Nah, masih di mane kerje ni? Aku saat ini masih di Dinas Perhubungan. Bagian apa itu? Bagian lalu lintas. Yelah, artinya apa? Bagian transportasi darat, bagian lalu lintas. Lu mane lah, lah ade ngecakkan jabatan ape lum? Ape masih pegawai biase? Lu macam itu. Pegawai biasa. Pegawai biase. Oh, cakah akal mungkin dapat ngecakkan puting nian di Hot Pulau ye. Ada. Nah, lu mane ceritenye? Kan kite berkumpul di umah Dewi tadi ni. Alhamdulillah. Berkumpul. Lu mana ceritanya? Ya, alhamdulillah saat ini keluarga kite berkumpul di rumah kakak kite, kakak Dewi. Kami Dewi di Pasar Sauh. Dan kami harapkan kalo kelak lagi tahun-tahun depan ini tetap silaturahmi itu tetap terjaga dan diperkuat lagi untuk tahun-tahun berikut ini. Mungkin ada saran-saran, Kang, ada harapan-harapan. Mungkin kita ni endang ayo ini saja tiap tahun kumpul ini, au semanjawan, silaturahmi. Apa kira saran-saran? Ya, saran-saran harapan ya itulah, untuk silaturahmi ini kan ya kalau pacak kan keluarga ini kan kita selalu setiap tahun ya seperti ini, kalau ada ngumpul ya itu seperti inilah kira-kira kan. Nah, saudara penonton, aku nak ngewawancarai, mana ada mendah tu datang, Dahlia Tian, weh, nah, Tian manjau ke sini, betungga, au, langsung ngecek-ngecek-ngecek. Nah, yang nak kuwawancarai ni Zaibin. Zaibin ni suami Dahlia. Laki daripada Dahlia kita, Dahlia. Nah, itu Dahlia. Nah, ini, nah, itu. Laki Dahlia ni namanya Zaibin. Ha, kita ngecek-ngecek. Kabar-kabar ni jam mana? Kita ngisi amanah saja lah. Jak mana boleh di kabar boleh. Boleh, boleh kali. Mama ada cerita, kabar Mas ya, ngejau ke sapi, ngejau ke sapi, kata gimana Mas ya? Masih sikok lagi. Berapa ekor sapi ku ni? Lah dijual dia bak anu bi, ya. Dahlia bahaban main dijual. Oh, jadi dia nambah? Deh. Ain ku ni masih besawah? Dah agi besawah, lah 4 tahun ini dia besawah. Oh, ya, apa dia besawah? Mata lah gabon, lah dak buta. Gabon doang. Nah, cerita situ. Ain kabar ni tinggal di bandar eh? Ah, tinggal rumah Dahlia. Ya, di rumah dia. Ah, iyalah. Mama cerita ini apa namanya? Kau jumpai perasaan aku banyak melihara kambing. Dia dia lagi. Lah habis galau begini. Baik, sepenonton, itulah. Zaibin ni laki Dahlia orang mana oi. Mana atir manjau, au langsung ngecek. Mama ke memperasaan diri mengenai jema berkumpul ini ading berading atau apa, kita ni lah ni artinya lah besanak aja. Suka, suka alhamdulillah sehat walafiat semua. Mudah-mudahan tahun depan kita berjumpa lagi seperti ini. Yang ngecek mana ke mana ya? Siap. Kita bertemu lagi ya, kumpul ini minta-minta rezeki murah umur panjang. Hari-hari tu apa kerja di kini? Tu apa, kadang-kadang tu mencapak sampah seminggu dua kali. Oh, yang honor bupati tu bagi BLH. Ya, berapa sebulan sekali? Ai, kecil ya. Ya berapa? Oh, itu dah ya. 700 ribu, jadilah rupiah. Yang penting kerja kita semangat. Dia perlu nak santai kalau pacak silaturahmi ya. Oh. Ah, itulah penonton, Zaibin laki Dahlia. Nah, kami akan ngicing-ngicing Dahlia. Bahasa Dahlia ni au anak ini adik Wati Salepak. Tian manjong laki tadi, Zaibin tadi. Weh Dahlia, apa kabar? Macam itu. Sehat. Kate, alhamdulillah. Kate kau bahaban, haban apa? Haban, oh, haban ini ni lah, haban tuha ni lah. Wah, lu belum tuha. Berapa umur? Toh lah berapa lah, 65, 66. Oh, dia muda. Ah, dia tu apa? Ain masih ke lengkeng muka rumah? Ai, dah agi sejak aku bahaban ni deh. Cuma dapat setangkai, dapat setangkai deh. Oh, umpai ni kena bayak lengkeng ah. Umpai. Pemula peda ada. Atau kau saya ni biasa aku yang hijau kayaknya aku bahaban. Oh, banci galak rezeki tu. Ayo. Nah, itulah arti tu kan. Kalau pacak ndang bahaban. Masih ke ngau galak apa namanya kerja di tanah lapang ni apa namanya? Daging empat setahun dah pecat orang. Dah pecat orang. Siapa mecat eh? Ayolah, Cok. Ah, mungkin kang tu lah tuha. Jadi orang sebelum pecat oleh dia nyucuk. Aku sere, apa itu? Oh, kami nyucuk so japok. Oh, le tu. Bila ni? Kakaknya, bila ni? Ladu mana? Oh, alhamdulillah, 10 tahun yang lalu. Lah 20 tahun yang lalu dah tu hilim yang tanya ni begini. Apa ulahanmu? Ai, ai. Oh, dah ada ulahan ni tu bahaban. Tapi alhamdulillah. Sehat, sehat. Makin. Itulah, bersyukur. Alhamdulillah. Rezeki dikasih dari Allah berlimpah-limpah. Itu pula kesehatan. Syukur sekali. Tapi masih lengkeng muka mak kucing? Oh, masih. Bebuah dia? Oh, bebuah tu habis ambil orang. Woi, kang buluk ngan ini buahnyo tu. Mana saja. Buah. Apa, dia orang ada jual ayak galon saher tu. Adum beli ayak galon, tek, kan dia dah ambil hasil. Ai, buluk dengan plastik, lemak benda lain kan. Buluk gale, tapi mukah kan orang, lu pada kita ngelak. Biarlah, pahala awak. Alhamdulillah. Nah, gitu. Yelah, kita ni alang be betemu, tapi itulah, kalau pacak silaturahmi tu terjalin, asing tu endang pula. Aku sangat senang. Galak-galak aku ti manjau Dewi tadi ni, manjau sesana. Apo? Oh, galak pula men tahu, men die tahu lu mane nak manjau lagi. Weh, tak kite yang manjau, tenang ini. Ah, men sedang sehat manjau, men sedang ini. Oh, iya. Mula tak apa kan. Baiklah, saudara penonton, itulah wawancara kami dengan Dahlia. Dahlia ni adik Wati Saleh Pak. Ini ni di Manda pas awak yak aye, Oma Dewi Tian manjau katanye. Baik, saudara penonton, nah, aku nak wawancarai bini Ruslan. Nah, namenye Nur Aini. Nur Aini ni amen dusunnye di Penyimpangan, aku kecek-kecek. Weh, Aini, kangau empai ni pasangku mesan kan aku pendap. Tahu kau di mane, ape namenye tu, uang jual pendap yang galak pesan bae, tahu di mane? Di Gedung Sake. Oh. Dengan Mar ape tu? Oh, Marapa? Tahu HP-nye ya, kak? Tahu, ade nama apa. Nah. Dah apa banyak dah. Lu mane ceritonyo kite bekumpul lain ni, artinye tu menurut kangau, yang Oma Dewi ni, amen kite nak bekumpul terus. Nah, tu gunenyo ado lagi, bukan ado bekumpul sini, bekumpul Oma semanjauan. Lu mane kesan kangau kite yak aye bekumpul ini? Ayang ape de? Alhamdulillah, ayang. Lu mane ayang itu, lu mane? Ayang kita bekumpul, betemu adik-adik. Alhamdulillah. Kalu dulu ini kan de bekumpul. Kalu lebak yak aye ini, alhamdulillah, kite bekumpul. Ah, bekumpul. Kang ompai ni pasangku di mane tempatnyo, ape namenye tu, uang jual belulang? Ah, belulang di Pasar Pagi. Oh, masih Budi tu? Masih Budi jual belulang. Ini masih bibainye bedagang jual belulang. Oh, jual belulang tu aja. Banyak. Belulang. Alhamdulillah, kite aye tadi masak sop, masak kangau, masak itu nak lemak-lemak. Baik, saudara penonton, itulah wawancara dengan Aini, bibai dari Ruslan, adik gurane sekali. Ape harapan kite dengan adanye kite betunggul ini? Mungkin ade usul-usul, saran-saran menurut kangau ini? Semoga tahun depan kite kumpul lagi ini. Ah, menumbuh panjang ade. Menumbuh panjang. Kalau pacak, keluarga kite balik gale. Jadi, kite kumpul ami-ami. Nah, benarlah itu. Nah, yalah, terima kasih. Terima kasih, oh. Ya. Baik, saudara penonton, nah, itulah wawancara singkat kami, silaturahmi dalam rangkaian Hari Raya Idul Fitri, 1 Syawal 1447 Hijriah. Pas aku balik kawan ni, kami ngumpul omah Dewi Tian di Setaat. Demikianlah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1447 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radu kami silaturahmi di rumah Dewi Tian, di Seterat, kami manjau dan yeraye ke rumah Syamhardi Syaleh, de jauh endai rumah Dewi Tian. Seperti diketahui, Syamhardi Syaleh ni adalah salah satu tokoh masyarakat Kaur yang dulunya banyak aktif dalam perjuangankan dan mempersiapkan eks kewedanaan Kaur menjadi kabupaten dengan adanya Undang-Undang Otonomi Daerah pada waktu itu. Weh, aku ni bak kini lagi yak aye tempat Samhardi di Setaat. Kan aku ni kan balik ke dusun, kampung. Nah, ye aku yak aye, au manjau Samhardi tian di Setaat. Ya, aku ngecek-ngecek. Assalamualaikum, Angde. Oh. Woi, apa khabar? Apa khabar? Ah, sehat. Kami ni ngucap selamat yak aye, wow. Oh, sama-sama. Sama-sama dah. Oh, yang penting kite ni silaturahmi. Betul, betul. Tahu sebab apa. Tadi aku tadi balik kawan ni, banyak tugas aku ngeliput uang pantai. Oh, betul, betul. Ah, itu saje. Ya. Nah, mungkin ade kesan-kesan khusus. Kira dengan adenye aye ni. Kuti layak aye ni apa sampai gitu? Kami layak aye ni. Ah, ya, sama. Aku no, sama. Aku. Nah, kami memang mulai dari Ngerbo. Ah, iyalah. Semayang di mana tadi? Tengah lapang. Biase tengah lapang. Mungkin ade kesan-kesan khusus dengan kite melakukan silaturahmi ini di bulan Syawal ini. Bulan atau aye artinye penuh maaf dan lainnye. Kira ape harapan die, Angde? Nah, yang jelas ya, sekarang Kaur sudah mulai agak meningkat, sudah merame. Ya, kami berharap ya untuk kedatang atau depan lebih maju lagi. Alhamdulillah. Kalu pacak adik sanak yang antau tu ya balik. Ah, kami kan kuda kite. Ah, jelas. Nah, aku balik ni. Ah, dah ketong tu diamkan kami sini. Inak mane kekurangan, mane ketong tu ditambahi, mane masih ketong tu kite lawi. Itu pentingnye. Nah. Baik, semua nonton, nah, itulah. Aku ni pengen ngecek dengan Samhardi. Sebab Samhardi ni di saat nyampai ni kan ketua presidium persiapan daripada Kabupaten Kaur ni untuk menjadi kabupaten. Nah, nak ngecek-ngecek aku masa. Weh, Angde, kangau ni ingat ke ngaku ni waktu kite galak main ape namenye buluh di sini dengan abu main. Kangau kan ni benar. Agak ni, agak ni. Iya, dia asik weh, aku kita SD ya. Sepantaan dengan Ujang, dengan Wan. Au, kang, kalau kita buat posko di pelak apa? Pelak Suki tu. Oh, pelak ini, pelak ini apa? Kubuan. Oh, iya, aku amang kan pondok-pondok kan. Oh, jelas. Ingat lah. Aku ada tak? Jadi buluh itu titi sekang. Ingat dia kau? Oh, tak. Hah? Emang aku masih anak tu. Aku masih anak. Ah, jangan ni benar. Ah, jangan ni benar. Aku nak intak Jamil. Oh, jelas, jelas. Sidi eh. Hah? Ah, itulah. Jelas. Jadi lu mana kita suasana ya di kau apa kini? Alhamdulillah, katakanlah sangat kondusif. Betul-betul ketong tu di sana kita senang dada di kompak. Ya. Oh. Dada di kompak. Ya. Aku ni prihatin juga. Sunat kendaknya aku tu ayin sampak kadang-kadang ada untuk pagi. Betul. Ada yang hari ni. Tapi aduh awak ni. Nuot lah aku dah cambuk aku ni. Aku ni puasa itu Rebo. Oh, jelas. Balik kau ni saumah ni dah ada angin sawo aku lah tadi. Ai lah, langsung kata kau. Betul, betul. Berapa kang dunia ni? Jadi apa kan kata yang mancing bayak? Hah? Kita ikuti ya. Yang mana ya kan? Alhamdulillah. Tapi alhamdulillah minta kita kompak. Walaupun kalau ada berbeda itu tidak ada masalah. Biasa saja. Baik, sebelum tanah dah. Ini Angdi ni. Pas Angdi ni, au adik Jamil lebih adik Jamil. Aku ni seintak dengan Jamil dengan Sidi. Ya. Dengan Sidi tu au masih tu aku, tapi aku sekolah SMPN. Jadi adik-adik Sidi aja. Jadi harapan apa ke kita dengan adanya kita suasana berkumpul ayah-ayah dengan tiba hari raya Idul Fitri seperti ini, artinya adalah kita galak masih galak berbantah. Jadi saling ini macam-macam pun. Lu mana apa kan? Woi. Ya. Itu namanya atur-atur hidup ya. Biasa saja tu. Yang penting jangan ada dendam dan apa lepaskan semua. Setelah kita lebaran semua kita lepaskan. Tidak ada lagi harga yang dendam dan kesalahan. Ya. Benar, benar. Kita aku nak ngecek-ngecek pula dengan bini Angdi ni. Bini bahasa bini Angdi orang Penyimpang dia. Namanya Norma. Adik Mahani oi. Anak Sabli, Sabli. Anak Sabli kau. Anak Sabli. Di Sojangkong ni. Penyimpangan. Ah, Penyimpangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Alhamdulillah sehat. Sama-sama. Maaf lahir batin. Kami ni dari Persatuan Warga Kaur Palembang. Jadi alhamdulillah kadang-kadang inilah kerja kami mido buat paket artinya. Aku galak be ngicik dengan Herman. Awo, awo. Iyalah di Bandung tian. Nyo tu semua orang aku tapi yalah, yalah. Aku dikit kan tu. Tapi tamat sekol men aku salah ni kelas 2, aku kelas 3 man. Oh iyalah. Tamat sekol. Tapi nyo tamat STM ke Bandung. Iyalah tamat STM ke Bandung dan tu kan. Jadi Tapi sehatan ini Wan daripada ini. Keseng saja sehat. Kamen kaput ni sarap jepit, tapi gula-gula itulah. So moto lansia kami itu ada namanya organisasi Lembaga Lanjut Usia Indonesia. Bahasa lansia ini kuncinya tiga dia. Satu bayak-bayak bergerak. Iyalah, iyalah. Istilah aktif gitulah. Ndak sampai mendepikun kayak itu. Semboyan kami LLI, Lembaga Lanjut Usia. Aku nak organisasi Komas. Sikok bayak-bayak bergerak, olahraga. Yo. Kedua, bayak-bayak ngicik. Awo, iyalah, ndang diam aja. Dia ndang apa, mun kito ngicik, mamung yang mentian nakal apa-apa, bukan ndang apa. Bayak-bayak ngicik, ndang MM, ndang munuk-munuk. Yang Munuk ketiga, yang kelak. Banyak minum. Awo, iyalah. Kecak lah tiga lah kau tu, banyak bergerak. Artinya olahraga. Olahraga. Yang kedua, banyak ngicik. Iyalah. Lok kita ni, lok kamu ngecek. Ada sendiri aja ngecek. Enggak, diwawancara ketakutan. Nah, tu banyak-banyak minum. Iyalah, betul men itu. Kita tuha ni, apa? Kehausan tu dia terasa. Betul. Kita dehidrasi. Amun kita muda empai ni, amun kehausan tu terasa. Ada mak kini. Mak kini dia terasa. Akhirnya apa? Megat kita. Di mana ini? Jadi kami ngucap selamat raya. Apa kesan kangau dengan kita ya, raya, ami-ami, lu semanjang tiap setahun sekali ini. Mana cerita? Senang sekali. Alhamdulillah. Istilahnya tu kalau kita banyak-banyak silaturahmi tu kata orang umur panjang. Alha, itulah. Nah, kan gitu kan? Nah, jadi dengan adanya kabupaten terbentuk, aku inaklah lebih maju Kaur ini. Alhamdulillah. Malam-malam, malam kema itu, saking penasarannya, kan ini kan ada lampu-lampu merah putih diajungkan instruksi gubernur. Nah, jadi ngajaklah aku dengan Ica, anakku, "Ca, malah, Ca, kita main ke situ, Ca." Pergilah kami bawa mobil. Kemana? Tahu tak, di lapangan ini malam-malam. Oh, iya. Mak jam-jam 8, 9 tu. Malam tadi? Merak. Lah, itu namanya Kaur, mak kini awak lah. La ilah, lu ini ke Kaur ni tanah lapang. Penuh dengan manusia, Wan. Tadi dek, ai, dek situ. Penuh dengan manusia, setiap namanya kafe-kafe, katitian kafe-kafe kawan ni, tempat-tempat nongkrong anak muda tu, mak kini penuh. Midok lah aku dia malam kelak. Ai, kelah, dia midok aku. Astagfirullah, lu ini ke Kaur ni kataku mak ini. Wah, itu alhamdulillah. Namanya tanah lapang tu Jam kiri apa itu? Kanan. Jam ya, apa? Jam 6, 9, setengah 9, aduh, mak, setengah 9 lah. Alah, jam alah. Lapan setengah. Ai, alangkah rame. Anak-anak muda ini, segala kafe-kafe tu berisi gala. Dia berarti pisit kataku Kaur ini. Alhamdulillah. Ai, lu ini ke, awak kan pernah ada jalan-jalan malam-malam. La ilah, lu ini tahunya lah rame lah. Jauh, jauh lebih rame. Oh, aduh, terima kasih, weh, kutir dan kami. Oh, alhamdulillah, bisa silaturahmi dengan Mak Gatot. Malah sama-sama kita. Panjang, betul. Oh, betul ya. Apa boleh buat? Aku ni sedih, no, kawan pula banyak dia nginak nyo agi. Lah agi kami ni soang agi. Putih banyak kan? Kami ni ini agi. Yelah, itulah nasib masing-masing. Yelah, nasib masing-masing. Alhamdulillah, terima kasih lah. Lah silaturahmi dengan kami. Kami belum sampat ke rumah Mak Gatot. Giliran dan kian kami. Yang penting kita datang, Wang. Iyalah, Mak Gatot orang mungkin lo ini lo mana ndak keluar je lema. Yelah. Budak anak-anak penakan, cucung-cucung pada kesini kan. Benar, benar, benar. Amun kami mak kini itulah termasuk tuha, yang bagian tuha dituhakan tiang. Itulah. Nah, putih saya lah ngaku tuha, apa dia? Iyalah. Pasang dia ni, ai. Lah dituhakan. Ai, di bantal ni, iyalah. Ni, ai. 10 tahun nambah. Ai, dia dah mati. Aduh. Baik, saudara penonton, itulah wawancara singkat kami dengan Angdi, masih tetangga Dewi Tanilau di saat. Nah, jadi demikianlah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Belum sikok, sikok kawin. Baik, ya, kena. Terima kasih, ya. Jalan ini belum ada timbul lagi. Boleh. Boleh.